Zunubi hanna ra. Iri mo kaŋ hangan, Irkoy day ma naŋ sanney tabbati iri biney ra, Irkoy day ma lorandi. Hakiika, a daŋ iri se lokaci yaŋ, danga koyyaŋ kaŋ yaŋ ga sandi gumo. Kaŋ ta boro boy, danga boro boy yaŋ ga se. Wallahi wo-din, iri zankey ga no a go direct. Iri zankey ga no a go direct. Iri ga no a go. Iri ma haggoy mo. Gara-gara ne bana-bana. Wo kaŋ day ni te ni hayrey se, ni ma si miila hala da ni te a banda no ya fa. Wallahi ni mo ni ga ta ni baa. A go taaley kaŋ Irkoy safar za, Irkoy ga bana ni ga za ne, za nduɲɲa ra hala ba araŋ ga koy ga yaari. To, wo-din se no, wo kaŋ alfaga na iri cawandi, wallahi a beeri gumo. Boro kulu ma gurjay, boro kulu ma gurjay, a ma Irkoy lallaasi, nga nda Irkoy ma du care bande. A ma gurjay mo ga te mate, ga koy nga wane hayrey do, nga ga hayrey lallaasi, nga nda nga hayrey ma du care bande. Wo-din hinne no ga naŋ bora ma te mate, bora ma du ga yana. Wa illa, hay kulu kaŋ bora go ga te, wallahi hay kulu kaŋ ni go ga te, hay kulu kaŋ ni go ga du, wallahi taalaala no. Taalaala no hala wo kaŋ day ni mo ni te ni hayrey se, hala Irkoy ga bana ga za ne jina, waati ga kaŋ koy te araŋ go ga te. Wo-din se, iri ma haggoy. Alboro fo te kaŋ, boro no kaŋ a na nga baabo sambu kaway, baabo gay, a mana bu, baabo gay. A to nangu kaŋ kala i na baabo yandi, baabo, a monji day ga bu. Jiirey ba, jiirey ba, i ga a yandi, a monji day ga bu. Han fo day baabo haamay ga sambu ga konda. Konda saajo ra hala a mooru. Kaŋ a mooru, kulu a to nangu fo, a kay a go laasaabu, laasaabu. Kulu baabo ne a se: Ay izo, hala day ni go ga koy ga ay furu no, alhaala ma ay gisi neewo day, zama wallahi ne ay mo na ay baaba furu. Nda ni kay ne, day ni furu ay mo. Haya mo huru aro boŋ, a huru aro sooru hundo ra ga baariya. Ay ga kande nga baaba furu. Zama wallahi da nga mo na nga baaba furu no-din, nga mo izo ga a furu day no, si kusa ra. Danga wo no Irkoy naŋ si a furu lay. Hay fo kulu go no a ma si ni dorandi. Balle ni go kaadimay ni hayrey se no, hay kulu si ga te. Haya Irkoy wo day ga ni baafuna sandandi. Baafuna wo day ga sandandi, wo-din ma si ni dorandi wallahi. Fattiyaŋ go no ga ka, mooso mooso no ga du fattiyaŋ. Amma da ni go day ga ni hayrey kurta no gaba diya, ni go hayrey kurta, ni go hayrey kurta. Danga ni ga hin ga Irkoy kurta, haya ma du sassauci kayna fo. Irkoy ga hin ga a gisi ni se, a ga hin ga hin suuru ya-din, a ga hin ga te ni ga tuubi, ni ga tuubi, ni ga tuubi. Amma da ni na hayrey kurta lokaci folloŋ kala a ga ba da Irkoy ga no barmay. Wo-din no Irkoy si, Irkoy may daŋ nd'a. Zama Kuraana me-a-me, da i na a guna, da i na a guna pat, a sinda ifo, Suratul Rijal. Zanga suura kaŋ go salaŋ alborey boŋ, a si no. Amma mate kaŋ Irkoy soobay day ga faakaaray ni se, a soobay ga faakaaray ni se taabi kaŋ ni ɲa di, ni ma si a ra. Za nangu kaŋ a na gunda sambu, za mate kaŋ a ga di, fitina kaŋ a ga di, hay kulu kaŋ a ga di, wo-din kulu Irkoy soobay day ga faakaaray ni se, nangu boobo yaŋ Kuraana ra. Lokaco si no, nangu boobo yaŋ kaŋ Irkoy soobay ga faakaaray ni se Kuraana ra. Bala ifo, zama hala boro ka, da Irkoy te ni ka ya-cine, kulu ni ga di kaŋ baaba no go ga koy habu, baaba no go ga hu nooru bana, baaba no go ga bana danji nooru, baaba no go ga bana hari nooru, baaba no ŋwaari nooru, baaba no lokkol nooru, récréation, fourniture. Nga ya day no, hay kulu baaba, hay kulu baaba, hay kulu baaba. Ok, ɲaɲa wo, ifo no ɲaɲa go ga te? Ni go di a kay, kala day baaba ma kande ni boŋ a ma dake. Ni go di kaŋ est-ce que ɲaɲa wo ya-din ga ifo te, taabo kaŋ ɲaɲa te ay fondo ra? Kaŋ ni ka kulu ni si di wo-din. Wo-din se no Irkoy go cabe ni se. Irkoy go faakaaray ni se haya kaŋ ɲaɲa te Kuraana ra. A si ci ni se hari kaŋ no baabo, baabo wana déjà ni go di a. Baabo wana ifo, ni go di taabo kaŋ baabo go ga te. Amma ni ɲa wano, wo no Irkoy ga ci ni se. Zama wo no ni mana di a. Irkoy ma cabe ni se hari kaŋ te. Albora kaŋ go no di. Albora kaŋ go no di. Zama no nga nda, da a ga duray, za a ga ba ŋwaaro, kala a si ba ŋwaaro, kala i no nga wo, ŋwaaro neeya, a ma ŋwaaro te, ŋwaaro si kaanu a se. Albora go di hari kaŋ ra a go, kala ni wo ni ka. To, ni kaŋ ka, ni Irkoy go faakaaray ni se mate kaŋ no ni ɲa te ya fa, ma haggoy. Ma haggoy fa, mate kaŋ ni ga a te neeya. Da ni ta ga hayra dooray, da ni ta ga problème créer boro din se, Irkoy no ga problème wo créer ni se ni baafuna ra za neewo. Wo-din si kusa ra. Danga ni si beeri ga to nangu kaŋ no. Firawna wane Musa taabandiyaŋ kuuko din kulu, ifo no a te? Kala a to nangu kaŋ i ne Musa se, Musa, ni wo, Firawna wo, ni si hin a boŋ. Sohõ wo ni si hin a jina boŋ. A ne, mate ga? I ne boro no kaŋ ga hayra, kaŋ ga boŋ dugu hayra se. A hayra du jiiri kuuku. Lokaci kuuku no a hayra te. Mate no a ga te? Da a go ga koy, nga no ga koy ɲaŋo do. A si konda garde corps, a si konda hay kulu. A ma ne i ma kay banda, a ma zumbu, a ma koy, a ma nga ɲa ɲumay, a ma a ŋwaayandi. Hala ɲaŋo ma farhã, ɲaŋo ne a se, Irkoy ma ni waani daray. Boro kulu kaŋ ceeci nga ma ni keeri, Irkoy ma naŋ mate, a ma si hin ni. Firawna mo ba nga ma, Musa mo ba nga ma Firawna keeri. A mongu, Musa ta bara lokaci kuuku. Kala ifo? Kala lokaco kaŋ cine Saytan du a. A di kaŋ kay, waati ga din fa, wo ay za kay. Lokaco kaŋ cine a na ɲaŋo kulu gaba daya no, i no ga fonda feeri no. A du ga halci. Danga hayra wo, mate kulu kaŋ ni go da hala day Irkoy te i go no alfaga. Wallahi boro ma haggoy. Boro ma haggoy. Hay kulu kaŋ ni ga ba, alfaga, ci i se, i ma daŋ ni se duwa. Araŋ kwaara me-a-me wane alfagey kulu ga daŋ ni se duwa, Irkoy ga ne nga si ta. Amma da hayra wo, da a na ga daŋ kulu, Irkoy ne nga ta. A ga ta gaba daya. Du'a'ul walidayni mustajab. Alfagey. Yaadin ga, boro kulu ma gurjay. Han fooyaŋ ni go neewo, haya si ga te, ni kar-kara si ga te, ni kar-kara si ga te, hay fondo kulu kaŋ ni ga bay ni huro, a ma wanji day. Problème go no, a ma te ni hayra go no, mano cabe no, kaŋ ni go ga. Ma du courage, ma daŋ crédit, ma ce. Ma ne a se mate no. Ma fahamandi a se, a ma daŋ ni se duwa, wallahi ni ga di maamaaci. Iri alfaga fo go no, kissa fo. A cora no, a ne nga cora se, boro filaana. Mate no ni si hiiji no tonton be, hiiji tonton? A ne, hey, Alfa, ay si hiiji. Kulu a ne a se, to ifo se? A ne alfaga se, alfaga ne a se, hala ifo se ni si ga hiiji tonton? A ne nga wande kaŋ go nga se no, nga si nga dake a ga. Hey, ifo se? A ne nga wande, a to nangu kaŋ i na ngey diagnostiquer. Zanga day ngey koy docteur kwaara, i kaa ngey se analyse, i cabe ngey se kaŋ ngey gonda doori, haray doori. Haray folloŋ wane doori no go nga nda nga wande ga. Hala haya din ga sandi, lokaco kaŋ sanday ka nga ga, a sandi, a sandi, a sandi. I ceeci, waybora wane famille, i te hay kulu ngey ma waybora fay nga, waybora ne wallahi taari no. Nga wo kay, boro wo nga ga bu a kwaara day no. Day haray nga ga bu a kwaara, nga ga bu a kwaara day no. Nga mo go no, sanday nda sanday. Waati kulu da nga ka no a ga ne nga se, nga ma koy, lokaco day mana to jina. Afo ga Irkoy ma borey duma. A go wo-din ra, a go wo-din ra. A ne han fo no a ka nga se. Nga fatta nga koy nga ɲa do. Nga koy nga ɲa do, nga salaama a ga, kulu nga ɲa ne nga hã, mate no harka ga te? A ne wallahi ɲa, kala suuru, harka kay sohõ day kala suuru. A ne yaadin no ya. Irkoy ma albarka, Irkoy ma kande ni se feeriyaŋ. A fattanta no boro fo na a no 1000 francs. 1000 francs no a koy jinay fo day d'a. Wallahi iri may cino go, aro ga deesi. Ɲaŋo wane duwaawo. Ɲaŋo duwaawo. Ɲaŋo duwaawo nga no. A fongu day kaŋ doŋ nga ma koy di ɲaŋey day. Zama a si nga ma koy ɲaŋey do, zama hay fo si. Da nga koy ɲaŋey do, ifo no nga ga ɲaŋey no? Hay fo si. Amma yaadin boŋ ma koy day yaadin, nga ma di day ɲaŋey. A koy di ɲaŋey. Ɲaŋey no a se duwaawo. 1000 francs wo hay, i no a ga deesi no. I no a ga deesi no. Nga mo te fatey. Yaadin ga alfagey. Alfagey, wallahi, boro kulu ma gurjay nga nda nga ɲa i ma du care bande. Nga nda nga hayrey i ma du care bande. Boro kulu ma na gurja din te. Boro kulu ma gurjay. Da i gaara ni ga, wallahi, da i gaara ni ga, a ga di. Da i gaara ni se mo, Irkoy ga ta. Iri ga daabandi kissa wo-ne boŋ. Annabi ga cawandi hadiisa ra, borey kaŋ yaŋ, boro hinza, kaŋ Irkoy ne i te mate, kaŋ a ne ga faakaaray iri se kaŋ i salaŋ za i go zaara-zaara ra. Bébé ize hinza, kaŋ yaŋ salaŋ za i go zaara-zaara ra. Annabi ga cawandi a ra Jurayj wane kissa. May ti Jurayj? Jurayj boro no kaŋ go baafunay kwaara fo ra. Kwaara kaŋ ra a go baafunay, kwaara borey, i ga meeri goy gumo. A n'i waazu, waazo mo no i ga ta. A binde dira, a koy kwaara banda. No-din no a koy, a na nga fu kali, a na nga jingaray te, nga hinne a go Irkoy gana no-din. Han fo, ɲaŋo konda a se ziyaara. A ka gar, a go, te mate, Jurayj go ga jingar. Ɲaŋo ka, ɲaŋo ne a se, ya Jurayj. A kaati ga a ce, Jurayj, ya Jurayj, Jurayj. Ɲaŋo te ce hinza. A ne nga go jingaro ra no, amma nga daŋ nga bina ra kaŋ, sohõ ay ma tu ay ɲa se, wala ay ma sobay day ga jingar? A ne, sohõ Irkoy no a no ga windi, ay ma jingar. A go jingar. Ɲaŋo dira. Ɲaŋo koy. Ce hinkanta, ɲaŋo ye ga ka koyne. Ɲaŋo ye ga ka gar a go jingar ra ba sohõ. Nangu zeena. A ye ga dira koyne, a ye ga koy. Ihinzanta a ka gar a go jingar ra ba sohõ. Kaŋ ɲaŋo bina futu, kulu ɲaŋo ne, to, Irkoy day ma ni moyey ga cabe wayboro yaamey. Manti day, ni si ba ni ma di boro yaamey se no, ni zuru ga ka neewo, boro kulu kaŋ ka ni do, ni si ba boro kulu ra. To, Irkoy ma ni moyey, i ma seeda wayboro yaamey din ga. Ɲaŋo sanno ni caŋo dira. I go wo-din ra, kala wayboro fo, kwaara wane wayboro yaamo fo. A ne nga bora din kaŋ ga koy kwaara banda ga ne nga si mu'amala nda boro kulu din. Nga wallahi kala da nga kwaara hunkuna. A ma soola, a ma fatta. A ma soola, a ma fatta. Waati kulu da a fatta mo, i ga di a ga koy subo ra. A ne nga koy bora din do no nga go, bora din do no nga go. A ne, ok, problème si no, koy. A ma koy, a ma koy, a ma koy. Wiiza, ra'il ganam fo go no-din, kurko fo go no kaŋ ga kuru no-din. Da bora koy, a ma nga boŋ no kurkoyo se. Kurka se, kurka ma meeri nd'a. Wo-din ra kala a na gunde sambu. Wo-din ra kala a na gunde sambu. Kaŋ koociya hay, i ne hala may ti baabo. Wo bora hay, i ne hala may ti baabo. A ne Jurayj. I ne may? Jurayj. Bora kaŋ boro hantaray se no a fun borey ga, no borey fante. Bongo wane bukata. A go no kala a go ma ga baariya, i go ga wane hayey kulu say. I go a jingara kaŋ ga say a se, i na zumandi ga kate. I na kar no-din kala a kasam. I na sambu konda bonkoono do. A go haali fo no ga te, i ne a se, wane kulu kena no, hala ni koy bonkoono do. Kaŋ i koy bonkoono do gabaɗaya. Lookaco kaŋ cine i na hari soogu a boŋ, a du ga tun kay, nga wane kasam bora no a kay siiru. A go laasaabu, zama alfagey n'i cawandi kaŋ alsilaamataray aqiida, alsilaama kulu, hala day ni di hay fo to ni, hala ni ga boro fo tuuma kulu, ni boŋ tuuma jina. Man no ni lamba Irkoy ga kaŋ na Irkoy lamba ni ga? Alsilaama mo, hala day hay fo to ni, ni no lamba Irkoy ga, nangu fo kulu Irkoy lamba ni ga. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Musiiba kulu mana to araŋ kala day kaŋ araŋ kambey mate mate, araŋ kambey wo no kar ka no fa. Wa ya'fu an kathir, araŋ te saaye mo Irkoy ga jarey yaafa. A kay, a sintin to, man no nga lamba Irkoy ga jina, kaŋ se Irkoy na ni jarraba, jarraba wo? A laasaabu, a ne wo yaŋ no, a na nga te, nga ɲa. Ce hinza no nga ɲa ka nga ce, nga mana tu. A ga te wo-din no, a ne i ma nga ɲa ce nga se. I go ga a hã, i ne a se hã, a si ga salaŋ, a ne nga ɲa, ɲaŋo ka. Kaŋ ɲaŋo ka, ɲaŋo ka, i na izo kar ga say-say. I na boŋo kar, i na fargandi. Kaŋ a ka kulu a go ga hẽ, kulu a ne ay ɲa, yaafa ay se. Kulu ɲaŋo ne, baani, ɲa bakaraw. A ne, ifo no ni te ay se? Ni mana hay kulu te ay se. Nga wo dirga kaŋ nga ŋwaaray kaŋ nga izo ma ne ifo. Boro yaamey ma seeda a ga. Alfagey. A ne ay yaafa ni se. Hino kaŋ a bay kaŋ nga ɲa yaafa nga se, problème fo si no, kulu a ne man ga bébé-izo, i ma kate bébé-izo. Kaŋ i kate bébé-izo, kulu a na nga wane sababa sambu. Kambo ne, kulu a na gooru kociya hamba ra, kulu a ne a se, ya gulam, man abuk? A ne, he koociya, may ti ni baaba? Koociya ma fisanta ne, ra'il ganam. A ne nga baaba no ti kurka. Alfagey. No-din no alfagey ne kaŋ hala day ɲaŋo naŋ gaara ga hari kaŋ bisa wo-din. Donc ifo no a ga te? Wallahi kay da a to. Danga ba ni go Irkoy gando, ba ni go Irkoy gando, hala day ni ni hera taamu, ni ga du problème. Ni ga du problème. Annabey kulu kaŋ Irkoy samba, Irkoy g'i sifandi wo-din. Boro kaŋ gum hera ga yaŋ. Irkoy g'i sifandi wo-din. Annabi Yahaya, Annabi Isa, alfaga lokaco no si no, kaŋ manti kandiyaŋ. Iri ga gaayi neewo. Kaŋ iri beeri day, Irkoy day ma sufura hantum. Hay kaŋ iri hatta, iri wane taalitaray da kadaro ganda, shaytaanu wane fitina kaŋ a ga daŋ. Irkoy ma yaafa iri se. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.